Ngkanne nakon te tia tei mai Kuria, Banuera Berina, are ngaia ara tia kauabe. Ko rabwa. Ko rabwa te tia babaire. I kauka au maroro n te ingabong aio ma te kamauri. Kauataoan ana kamauri Te Ang ae Boou, ana kamauri Boutokaan Kiribati Moa, nakoimi ngkami aika kam raonira n botaki ni kareke rongorongo. Ao nakoia kaain Kiribati iaon Kiribati ao n taabo nako ake a kona iai n reke aia tai n ongora ao ni mataku n ara kareke rongorongo ke n ara kaongora aio. Kam na bane moa ni mauri. Koaua ae e bibitaki kanoan boong. Ti aki ataia n tai teuana ti na roko n te manga ae ti a roko iai n tai are ti roko iai. Ngai ngkoa, eti, I a tia ni maan rooia, mena n te Auti n Tei. Ao n au tai ni kakaraoi mwakurin rooia, I a waaki ikai kaitaraia n te kabowi. Ao ngkai e a roko te manga are N nang iri iai ni wekia. Tiaki buku, bukin Kiribati ae bwanin. Tera ae karika te iango aio irou? Te tai are e motika iai ara tautaeka ae Tobwaan Kiribati bwa e na karokoa Tiaina. Ao imwin kukeran nako rongorongon Tiaina irou ma aaba ake a tia n reitaki ma ngaia, ao I kakoaua bwa rokon Tiaina ikai ti kainnanoa te tia kairiri ae strong, te tia kairiri ae matoatoa, ae korakora. Te tia kairiri ae na taekina te koaua nakoia ana botannaomata. Bwa I riki n taekina aio, ao ni kakoaua aio, bwa I a tia n noria bwa ngkana e roko Tiaina ikai, ao bon bukin karokoana e na kainnanoa, ti kainnanoa buokara mairouna. Ae bukin karaoan ara karikirake aika buburakaei. Karikirake ake a ingoa ni mwanen Taiwan. Ti karokoa Tiaina ikai bwa e na mwanenii ara infrastructure. Karikirake aika a buburakaei mwanenakia. Taiani kawai bwa a na korota, ara uabu, ara marae ni wanikiba, ao a mwaiti riki. Ao ti kakoaua naba imwin naba ara kakae bwa te mwane ae na kainnanoia Kiribati ae na waaki iaon aio e na irabubua ma irabubua te mirion. Tiaki ti ngaia, ma ti kakoaua naba bwa iai te bwai ae mwiakin ara tautaeka ae Tobwaan Kiribati ae te KV20. Ao karokoara n te KV20 are ngkoa ti na uarokoa iai abara ae Kiribati bwa e na riki bwa kanga taai ae te Dubai ma Singapore, e na kainnanoa te mwane ae iraua ma iraua te birion. Ao anne ae boni karika te raraoma irou. Bwa I ataia bwa ngkana e roko Tiaina, e na kona n butiaki bwa e na mwanenii karikirake aikai. Ao ti na kona ni katotonga aaba aika i rarikira iaon Atia riki, are aron Sri Lanka, are imwin mwanenakin ana karikirake te BRI. Ke tao imwain naba te BRI, ma e manga rin te BRI n moani karikani matan te BRI n 2016. Ao ngke a aki bwara ana tarau Sri Lanka, ao e a roko Tiaina n anaa ana tarau, bwaran ana tarau, teuana te uabu. Ao te aba ae 15,000 te eka n taua bwa e na bwaina n te maan ae 99 te ririki. Noran aikai irou, ao I kakoaua bwa ti riai n taratara raoi n rokon Tiaina ikai. Bwa bwaai aika e na anga Tiaina ni buobuoki aika buburakaei, akea riki angana ae na karokoi iaon Kiribati iai. Bon ti ana karikirake ae te BRI, te Belt and Road Initiative. Ti kakoaua bwa mwanenakin te Belt and Road Initiative e mwanenaki mairouia naba bangke mai aon Tiaina. Ao ngkai bangke aika a mwanenii karikirake aikai, a bon aranna bwa te investment. A aki aranna bwa te grant, ao te investment ae angamwane ibukin te karikirake. Ngaia are a bon tangira bwa kaon aia mwane bwa e na oki, rabwatan aia mwane bwa e na reke. Ao ngkana e aki bwara te tarau man te tangomwane aio, e na riai n iai te tania. Ao anne raoi te bwai ae kararaoma, ae kararaomaira te BRI. Ao aio te bwai are I a kakoaua. Nanon Tebetembwa 2019, ao I nora te anua ae karika te raraoma irou. Bwa anuan ara tia kairiri e aki tataekina te rongorongo ae koaua. A mwaiti aia video clips aika I a tia ni kanakoi iaon kuneakin aei. Ao man aio, aio are I kunea riki, I kakoaua, imwin are karokoakin katauakina irou bwa e nang roko Tiaina. Bwa n aron ae na uringaki irouia te botannaomata, ngai ae tia babaire n te bwaati ae Tobwaan Kiribati. Ao ngke ti nang karokoa Tiaina i Kiribati, I rarangai, ao I kawenei tabeaiangau aika moan te mwaiti nakon ara bwaati. Ao I buti katika te onimaki iroun ara tia kairiri bwa ngkana e roko Tiaina ao N na onimakinna bwa e na kamanoa abara ae Kiribati mairoun Tiaina. Ngaia are ngke I a nora te anua are te anua ni mamaara iroun ara tia kairiri. I a nora te anua ae karika te raraoma irou bwa e kona n taekin rongorongo aika ti aki kona n atai bwa koaua ke aki. Ao ngai irou, anne are motika mai nanou iai bwa e riai ni bwaka ara tautaeka aio. E riai ni bwaka imwain ae kabuanibwai abara n rokon Tiaina ao ti kairaki iroun te tia kairiri ae mamaara ao ti tebo ma e kararaoma ara rongorongo ae anganganira. Ao anne bukin are I tibwa iai te rongorongo ma raou n tia tei, ao a nora are I noria. A kakoaua te kanganga ae na kona n ootaki abara iai. Ao te bwai ae riki bwa are e aki bwaka ara beretitenti ngke ti kitanna. Ao anne are e kateimatoa irou te nano ao te kantaninga. Bwa ngke e aki bwaka, ngke e aki bati ana katau mwane. Ao ngke e aki bwaka, ngke ti iangoia bwa tao te bwaka ara kaoti ibukin aki onimakinana. Ao e aki moa ara kaoti anne. Ao ngke ti a manga reitia nako bwa e totokoa ana katau mwane bwa e aonga ni bwaka. Ao ngke I kakoaua bwa e aki bwaka, akea riki angana. N na anga arau n te kaiangatoa n te rinerine aei. Ao anne raoi bukin ae I anga iai arau bwa N na kauaba n te kareboaki n te rinerine n te beretitenti aei. I tangiria bwa e na riai ni kerikaaki ara beretitenti ao ara tia kairiri. E riai n toki te tautaeka ae Tobwaan Kiribati bwa e katabeaianga karokoakin Tiaina irouna. Ao taani kairiri aika a kairira ngkai a rangi n tena ma Tiaina. Anne moa bukin tera I kan riki bwa te tia kauaba n tain te rinerine aei.